Biakä mal. Ɛn walɛ cäŋ kä dhiec kä pay dhiec ruɔ̱n 2025. Banɛ lɛr mɛ banɛ jɛ liŋ lɛr danɛ tuɔk rɛy wec kä South Sudan. Ɛn jɔw danɛ banɛ liŋ gua̱a̱th mɛ banɛ ruac kɛ kui̱ Dinka White Army. Tëë kɛ mi ci kɛn lat kiɛ mi ci tuɔk rɛy wec in wi̱nɛ mi ka̱a̱mdiɛn kɛ SSPDF. La dec ni tin te piny Kiir Mayardit go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö dee yɛn jɔw mɛ dee yɛn liŋ kɛ duɔɔp dan in cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Kɛ ɣöö gɔaa ban tin kɔn la̱t kɛ run banɛ kɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ ŋuni. Nɛ mɛ breaking news, dhɔr ja̱a̱ni, banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ kuɛn kɛɛl. Mi ji̱ ram mi ji̱ dit kä Nuer Online TV channel go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö ji̱n der subscribe kä dee notification bell der jɛ tuany kɛ ɣöö mi tëëkɛ lär mi ci bɛ rɛc dee cua mal a ci bi kä ji̱ kɛ gua̱th dan pay la rɛc. Ban jɔw mɛ ban jɛ cuɔ liŋ a gɔaa. Ca dec ni SSPDF ti cuɔp kɛ dhieec ca kɛ kɛp ɛ Dinka White Army youth. Ca kɛ kɛp ɛ mɛni thorbil mi jäl kɛ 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 mɛ kiɛn kɛɛl. Kä wɛɛrɛ cu Dinka White Army cu kɛn dhɔr kiɛ base duŋ SSPDF cu kɛn ɛ nyɔk kɛ mi kɛp kɛnɛ. Cu kɛ mec dec ni SSPDF cu kɛn kɛ kɛp kɛn diaal bä rɛy gua̱th ɛmɔ. Cu kɛn kɛ kɛp kɛ buɔ̱m. Cua kuäär dec ni SSPDF cua jɛ yiɛn ɛ Dinka White Army rɛy dhuaar danɔ ci riɛk mi cɛ tuɔɔk thi̱n. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn cua dec ni cuɔp wäl diɔ̱k kä SSPDF cua kɛ nyɔk kɛ mi ka̱p kɛ kɛ. Mi ca kɛ kɛp bä ca kɛ göl ɛ Dinka White Army ɛ wa cua meckiɛn cua kɛ naŋ kɛn diaal. Duundɛ ɣöö kɛn ka̱n kɛn ni kɛn gua̱a̱th ɛmɔ ca naŋ ni meckiɛn. Naŋ kɛ Dinka White Army. Ɛ riɛk ɛmɛ tuɔɔk ɛ rɛy dhuaar cɔal kɛ Tonj East County. Ɛ dhɔr ja̱a̱ni kiɛ dhɔr Dinka ni. Ɛ wa kɛn ɛn gua̱a̱th ɛmi ɛ wa ɛn täämɛ cäŋɛ SSPDF ni ci kɛn jäl kɛ ɣöö ti ko̱r tëë thi̱n. Alo ci Dinka White Army ci kɛn bi raar ci kɛn guic ɛn ɣöö ɛn do̱r ɛmɔ ɛ wa kɛn wa latdɛ kɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ ɛ kumɛ Kiir Mayardit. Diɛw jiɛ tëëkɛ jɔw mi cia liŋ, mi la lat kɛ wut ɛ cɔal kɛ Biar, mi la ruac kɔn lany kɛ kui̱ Kiir Mayardit mi wut ja̱a̱ni. Tëëkɛ mi ca lat ɛlɔ̱ŋ mi go̱r ɣöö dee jɛ luäŋ kɛ mi ka̱p kɛ jɛ kiɛ dee jɛ nhɔk ɛn ɣöö mindan latdɛ i̱ ɛ thuɔ̱k. Cɛ lat ɛn ɣöö ram mi da̱a̱n ɛ näk Nuääri kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ Kiir Mayardit. Ɛ nyɔk min cɛ kulɛ beth thi̱n ɛlɔ̱ŋ kä jɛ lɛr kualɛ go̱r ɛ kualɛ kɔnɛk kɛ mi ci tuɔɔkɛ. Cɛ lat ɣöö nɛnɛ ɛ jɛn ɛ ja̱a̱ŋ tin na̱k kɛ täämɛ Kiir Mayardit kɛ ja̱a̱ŋ tin kɔn ti tekä Awil. Ɛ jɛn ɛ Awil ɛ wa na̱k kɛ ja̱a̱ŋ ɛ tɔ̱ ɛ Kiir Mayardit, kä Blue House. Cɛ lat ɛ ɣöö la nɛy ti cuɔp kɛ 20 la ka ka̱m kɛ raar kɛ ɣöö nɛy ti kɔn yan kɛ ni ciaŋ kiɛ nɛy kɔn ka̱p kɛn täämɛ kɛ wäär ni ciaŋ. Kum Kiir Mayardit ɛ wa kɛ ja̱a̱ŋ Awil. So kɛ kui̱c ɛmɔ mi ca kɛ naŋ ba kɛ naŋ kä Luri ɛn gua̱th ɛmi cɛ lat ɛ ɣöö la kɛ wi̱i̱ a na̱k kɛ thi̱n. Ba kɛ thi̱em, ja̱a̱ŋ kiɛn, ja̱a̱ŋ ti kɔ̱kiɛn ja̱a̱ŋ tin kɔn tin nyɛr kɛ ja̱a̱ŋ Awil. Wa ɛn gua̱th ɛmɔ ba ri̱ŋkiɛn ba kɔ yak, Kiir Mayardit kiɛn ri kɔn tin la a lay kɛ Kiir Mayardit. Cɛ jɔw ɛmɔ cɛ jɛ kuɛn, lo mi ŋa̱c kɛn ɛ diaal ɛn täämɛ. Min kulɛ tuɔɔk kä ja̱a̱ŋ ci mi ci kɔn liŋ ɣöö kɛn Dinka White Army. Min ci kɛn ɛ la̱t ci kɛn ɛ go̱r ɛn ɣöö bi kɛn ko̱r bi kɛn ɛ ka̱p SSPDF. Jɛn ci kɛn base SSPDF ci kɛn ɛ däk kä ci kɛn meckiɛn diaal ci kɛn kɛ naŋ. Ɛnɔnɔ näk kɛ gua̱th diɔ̱k ti̱ti̱. Kɛn kum Kiir Mayardit kɛn ɛ dec ni kɔ̱kiɛn kɛn ɛ kɛ nyɔk kɛ mi naŋ kɛ wi̱n ɛmi. Ala gua̱a̱thdan ti kɛ thi̱n kɛn, ja̱a̱ŋ ɛ ti kä Tonj East County, wa jɛn ɛ hostile bä, kä Kiir Mayardit. Ala Kiir Mayardit ci thiäŋni gua̱a̱th bɛ fail kɛ jɛ kiɛ bi kumɛ dee bɛ jiäk kɛ jɛ. Jɔw ɛmɛ jɛn da̱a̱n ɛ go̱r di nyuak yɛ kɛɛl ɛn bia tekɛ mal ban nyɔk ji̱ kä mi dɔ̱diɛn. Bye bye.